Nah, kaini kakawalan ai. Ulun ni ada baisi kisah nang judulnya tu tih Gara-gara Jinit. Gara-gara jinit. Nah, jadi nang kaini kakawalan barataan lah. Di kampung ulun tu tih bangaran kampung, nah kada usah ulun sambat gin ngarannya lah. Pokoknya andakannya tu tih di ujung Banjar. Nah, jadi di kampung ulun tu tih banyak banar urang nang manjualan jinit nih. Banyak banar. Sampai-sampai napa? Di higa rumah ulun, inya bajualan jinit jua. Umai hah. Jadi nang kaini kisahnya. Ada di kampung ulun tu tih ngarannya Udin Kubak. Nah, Udin Kubak. Udin Kubak ni awaknya halus. Halus haja, cuma jagau. Pangalahian banar urang tu tih. Pangalahian Udin Kubak teh. Jadi Udin Kubak ni pulang baisi anak buah nang bangaran Gatut lawan Kamar. Nang sama-sama halus. Jadi jakanya kita lihat itu batiga tu sama nang kaya trio cebol. Nah, itu. Jadi lain itu napa? Buhannya ni paling katuju sudah tadi teh mamakan jinit. Pokoknya satiap hari. Makanya tadi, sakalinya napa? Bajalan haja nah. Maju, maju, taundur. Mabuk, imbah maju, maju, taundur pulang. Maju, maju, hau, taundur. Napa susungaian? Mabuk, mana tahu. Jadi, inya tu satiap hari makan jinit lah. Makan jinit. Minta ai inya habis tu. Minta jinit tu wada siapa? Wadah nang bajual katanya. Inya namanya urang tuha lah. Jagau pulang. Jadi, sagan ai urang di kampung nih. Sagan lawan nang si Kubak teh. Itu inya minta saban hari nah. Mabuk haja saban hari. Sampai waktu hari itu teh. Napa nang mambari jinit teh? Baduduk di muka gang. Di muka gangnya baduduk. Duduk, wak, duduk. Sakalinya datang Kubak nih batiga, manyipak. Woi, manyipak, woi. Minta jinit pang, jar. Nah, karena disipak tu tih, sangit ai nang mambari nih. Tamparnya lo, nah, nang mambari tu tih ngarannya Egon. Atawa kata Gonol, kaya ulun nah Gonol lah. Nah, tapi tatinggi pang, baotot pulang lah, nang kaya ini ototnya nah. Tapi lamak pang ini lah. Itu lah otot. Nah, habis tu napa, disipak pang. Wah, sangit Egon ni badiri. Tampar lawan Egon, Udin Kubak tadi. Udin Kubak halus. Egon ganal. Tamparnya, bang ditamparnya. Harau, gugur si Udin Kubak tadi. Imbah gugur, sakalinya kanapa? Bukah. Udin Kubak tadi bukah. Nang jagau, bukah. Habis tu bulik ai batiga, bulik tahu. Sakalinya pas batamu, harau, batitiga tadi napa, mambawa parang. Handak manyarang Egon tadi, mambawa parang. Bulik tu Egon tadi, maambil parang tadi ka rumah. Bulik ai. Nah, sampai itu batamu pulang di jambatan. Di jambatan tu di titian pas sungaian. Nah, di situ batamu. Batimpas ai. Egon nih handak manimpas lawan si Udin Kubak. Bah, handak manimpas. Bah, handak manimpas. Datang nang si Iwan manangkap ka parang teh. Tangkapnya. Bah, ditangkap Iwan. Jadi si Iwan ni bapandir. Gon, ikam jua kada lawan aku, Gon. Amun ikam jua Gon ai, lapas. Lapas ai Egon nih, nama kawan. Lapas ai, lapas. Sakalinya Udin Kubak tadi manangkap, harau disuduk, disuduk Udin Kubak. Bak, disuduk Udin Kubak sakali, iya kana di dada, kaduanya set digarisnya, kana di muha pulang. Imbah itu napa? Bukahan buhan batiga tadi, imbah manyuduk tadi. Bukahan, Egon tu napa? Tadujuk ai Egon nah. Datang bini Egon, datang bini Egon nih, malapor ka pulisi. Lapor ka pulisi tadi tu lah, lapor ka pulisi, lapor pulang. Pak, ulun main suruh urang ini kayanya laporan ai. Datang pulisi mancari batiga tadi. Datang. Pak, datang mancari batiga, sakalinya larian sudah batiga tadi. Lari. Sakalinya napa? Sakalinya bini Egon tadi tu kada habis jua di akal. Disambatakannya lawan Kuku Diang. Eh, lawan Acil Diang. Acil Diang tu terkenal urangnya paling bore. Paling bore tu pokoknya kisah napa haja pasti sampai sakampungan. Kisahnya ka Acil Diang. Acil ai, laporan ka pulisi tu nyambung Acil haja. Jadi si Udin Kubak tu datang, apalagi udah, nah, akal bininya. Laju Acil Diang mahabarakan sakampungan tu. Cerocos-cerocos Acil Diang. Sakalinya napa? Sampai sakampungan tahu. Tahu sakampungan. Lawan lapor pulisi dicabut. Dicabut laporan, sakalinya kada lawas, isuk harinya datang buhan batiga. Mabuk, maju, maju, taundur, maju, maju, taundur pulang. Maju, maju, pulang tacabur pulang. Mulai pulang mabuk. Ada, ada di belakang. Sakalinya nang ngarannya Udin tadi handak kawin. Maka handak nikah langsung. Maka tahu pulisi mandangar sudah dicabut, inya ni tadi manaksir lawan Ipau. Ipau ni lain pulang manusianya lah. Awaknya lamak lurus. Rambutnya lurus, gariting-gariting. Bungas pang pokoknya dah. Jadi hari itu jua sakalinya handak banikahan, takajut ai urang kampung. Nah, takajut urang kampung handak banikahan. Sakalinya namanya urang mabuk nikah lah. Jar penghulu, saya nikahkan Udin Kubak dengan Ipau binti Haji Subahan. Udin Kubak nih. Jadi jar Udin Kubak, saya terima nikahnya Gatut binti Subahan. Nah, jar kawan. Kanapa jadi ngaranku? Urang mabuk. Tahu ai kalo, ulangi, ulangi jar penghulu. Ulangi pulang. Saya terima nikahnya, jar pulang. Si Kamar binti Subahan, jar pulang. Nah, jar kawan di higa pulang. Kawan badudua jadi saksi, makanya dinikahi. Uma, jar penghulu ngini. Sakali lagi, jar penghulu, sakali lagi. Hanyar bujur, saya terima nikahnya, jar. Si Ipau binti Subahan. Wah, bujur. Nikah ai, pak nikah. Ini sampai malamnya leh. Malamnya udah malam, malam imbah maghrib. Sakalinya napa? Timbul diambil pulisi. Udin Kubak leh. Diambil pulisi, hanyar imbah maghrib. Nah, bayangkan di malam pertamanya. Imbah maghrib diambil pulisi, diambil pulisi, pak diambil pulisi, ditangkap pulisi batiga. Ditangkap pulisi ai. Nah, sampai wahini, nang batiga tu leh masih ada di penjara. Nah, jadi nang kaya itu sakalinya lah. Jadi ulun pesan lawan buhan pian barataan ini nah, jangan handak sakali marasai jinit. Jangan handak sakali-kali, nah, ulun ada lagu sedikit gasan bubuhan pian barataan lah. Tuh, ikam jangan manjinit. Amun manjinit, muha ikam rasa pacul. Luh, ikam jangan manjinit. Amun manjinit, muha ikam rasa pacul. Lebih baik bubuhan pian bajualan bakul, tulak ka Sakumpul, jiarahan. Nah, nang kaya itu haja jadi, ulun minta maaf banar.